Kam ashunan vareso arati kata le spiti, kam ashunan vareso kai nas vorta. Ai ame patchas ane ek Del juvindo, patchas ane ek Del kai sastiarel, patchas ane ek Del kai skepil. Na kodo adjes mangav tume, s'il vous plaît, te shai keren partage. Johnny, benil tut o Del kai avilan opral. Zumaven te partajin, s'il vous plaît, mangav tume. Jordan, ana Italia, suntsol tut o Del, moro pral, trade ka le amigura kai si tu po Facebook te shai aven opral, te shai rudjin pe. Sar kai penas sakda, mai penas inke ek data, chi rodas te avel ame mia jene, pe chache kodola kai si lenge te rudjin pe amentsa diminiatsi, kodola si kai trobul te beshen opral. Diego, benil tut o Del, suntsol tut o Del, moro pral. Steve. Aleluya, aleluya. Impeccable. Gloire à Dieu. Angelo, suntsol tut o Del, moro pral, benil o Del tumara kangera ano Niamtso, vi tume kai san kotse, zumav te shai partajis, Angelo, vi tu. Rafi, benil tut o Del, Alan, sa le savore kai aven opral, mangas tume, partajin, s'il vous plaît, jan mai dur angle. Neneto, benil o Del tut ai sa cha familia, trade ka Jordan, ka Lolia, te shai aven opral vi von, te rudjin pe amentsa diminiatsi, trobul ame rudjipe, trobul ame adjes. Trobul te vazdas o anav le Devlesko. Gloria mare Devleske. Mai 2 minuti ai las ame. David, benil tut o Del. Partajin, David, vi tu. Rudjisavas vi ana maro pral o Kolia adjes, ano anav le Kristosko o Jesus. Aleluya, Jesus, aleluya, mo Del. Gloria cha anaveske, Papa. Gloire à toi, Père éternel. Nous élevons, Devla, ton nom, mo Del. Kamas tu, Papa, kamas tu, Jesus, aleluya, aleluya. Vada, Devla, cha amperetsia, Devla. Mai partajin hantsurika te shai avel ame penas ek 100 jene kade ai te shai las ame. Pa 2 minuti, 3 minuti lama te rudjisavav tumentsa. Anas adjes sako so nai amenge mishto, so dukavel ame, te si tu nasvalo adjes, te si tu problemo ani familia, sar avela adjes, penav aidi, anta le adjes, te shai rudjisavas. Kado si ek baro djes, adjes ke ushtes, te shai luvudis le Devles. Cecilia, Moïse, benil tut o Del, trade mai angle vi tu, besh opral, rudjisavas, mangas adjes te del ame o Del so trobul ame. Sakones me gindiv ke trobul ame ane kako djes, ane kakala djesa, ai sa so nakas. Sa so nakas. Mai ek data, mai, David, benil tut o Del, ujavas tu kai avilan opral. Mai trade ka le savore vi tu, David. Valentino, benil tut o Del, o Moïse. Aleluya, aleluya. Mai ek data dik te mai keras ek partaja ai las ame. Gloria le Devleske, benime te avel o anav le Devlesko. Nais tuke, Papa, nais tuke, Devla. Gloire à l'Agneau, merci Saint-Esprit, merci mo Del, merci, merci, merci Devla. Aleluya. Vosho, benil tut o Del kai avilan opral, suntsol o Del cho traio. Vosho, trade ka cho pral, ka le savore kai janes. Savore ana España, benil tumen o Del kai san opral, traden mai dur, sam 80 jene, penas ka 100 jene las ame, te shai rudjisavas ke but si. Sar kai penas sakda, sa le savore penen ai sakon kerel, na dikas ke sam ferdi 100 jene opral, me patchav ke san cha familiasa, te san dui jene, sam 100 jene kai adjes maras ame, te jaltar kako nasvalipe, te sastion le nasvale, te sastion ano anav le Kristosko o Jesus, kado si adjes amari buchi, vi me sim katse mora familiasa. Ai rudjisavas, vi amaro puro Badia amentsa katse pasha amende. La familiasa sam, problemura si sa ka janen sakones. Ai, nous avons besoin, nous avons besoin. Tintin, benil tut o Del. Gloire à Dieu, alléluia, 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 Père éternel, nous élevons ton nom, nous élevons ta majesté, Père éternel. Bon, bah, partajin, s'il vous plaît, ka le savore. Ai las ame adjes. Abraham, shai ramos amenge ek verseto ano Psalmo, Nando, parce que 10 minuti si, mai anglal mi soas koko. Ésaïe 30:15. Abraham, ramosar le, s'il te plaît. Ésaïe 30 et au verset 15. Kado si adjes kai rudjisavas, mai anglal penas ek divanutso dui. Aleluya, Jesus. Kamav te lama, kamav te pushav tumendar te si ke jal. Ramon mange mai anglal sa te si ke ashunen vorta, ramosaren OK, jal, penen mange. Giovanni, benil tut o Del, trade ka sa le savore. Amen, amen. Gloire à Dieu. Yani, jumaf te ramos vi o verseto. Ésaïe 30, verset 15. Ramosar les. Bayo Abraham, bali savore kon si opral. Gloire à Dieu. Dikav ke le Roma aven, le nivel le Devles. Aleluia. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Sode akana, dikta. Gloire à Dieu. Aleluia. Merci Seigneur, merci amaro Del. Nais tuke, Jesus. Ok. Kamas te las amenge mai palora lema ai pale sinjilo. Benil o Del adjes sa tumen kai avilan opral. Mek te benil tut o Del, sa le servitora kai san opral. Dikav ke si tumenge but servitora avile opral adjes. Ai mai anglal sar te zas mai angle te penav ek divanutso, kamav te pandaves le yakha mancha akana. Gloria le Devleske, aleluia. Aven vazdas o rudjipe, badia vazdas o rudjipe, amen. Kotoi, pralale. Amen. Naisinas tuke, Papa éternel. Amen. Aleluia, Jesus. Avas angla tute, Devla, adjes. Me ai mori familia, Devla, avav angla tute, Père éternel. Ke trubul ame, Devla, tutar adjes. Anda kodo, Devla, adjes avilam, Devla, te luvudis tut. Avilam, Devla, adjes ande kado moment, Devla, ce matin, Devla, ande kako djes o sunto. Kamas, Devla, te penas tuke, Devla, ke si ame, Devla, ek bax adjes, Devla. Te sai rudisevas, Devla. Sai kerdemas, Devla, korkoro, mro Del, ande mro ker, ta ke kerav les sagda. Me po ilo amenge chaches te vulavas kacha sakonesa. Benil tumen o Del, vi o Steve kai avilo opral. Ai kamas adjes te naisis le Devleske ande kado djes. Kamas adjes, Devla, te penas tuke nais tuke, Père éternel. Kamas adjes, Devla, te vazdas, Devla, chi amperetsia, Devla. Kamas adjes, Devla, te penas tuke, Devla, ke kamas tut, Père éternel. Ame, Devla, kai sam katse, mro Del, aliaras, Devla, cho kamnimo, Devla. Aliaras, Devla, chi zor, Devla, ande kado diminatsi, Devla, adjes. Kamas, Devla, te penas tuke, Devla, nai so penav tuke, Devla, si ame but problemora. Janes sa. Kodo si ke si ame ek Del kai janel sa. Benil tut o Del, Roki, Toni kai avilan opral adjes. Besen opral ke chi avava lungo, penav tumenge ek verseto, dui si ma. Ai chaches mange ando ilo te rudima adjes tumencha. Ke pe kado kerdam kado program, diminatsi te rudisevas. Aleluia. Amen. Te vazdas o anav le Devlesko. Kamas, Devla, te naisis tuke, Devla, kamas, Devla, te vazdas tut. Amen, amen, aleluia, aleluia, Jesus, aleluia. Merci Saint-Esprit, merci amaro Del, merci Papa. Nais tuke, Devla. Dikav ke sam 90, 100 jene akana. Ai kamav te lama. Chi kamav te avav lungo. Me kamav adjes te vulavav tumencha, sar kai pendem, dui trin versetora si ma. Mai anglal drago mange te ginav ano Salmo 150, au verso 6. Dik so penel. Dik so penel: tous ceux qui respirent louent l'Éternel, louent l'Éternel. Penel, sa kodola kai adjes purden, penav, sa kodola kai vustilam adjes diminatsi, sam pe purende. Cito volte ti si ke vustilam adjes, me penav nais tuke, Devla, ke baro miraklo si adjes o manus kai vustilo. Adjes tu kai vustilan, na bes o mui pandado. I Bibla penel sa kodola kai purden te luvudin o anav le Devlesko. Salmos 150, verso 6 penel. Kado te kamesa, mai paloral te gines les tuke. Adjes vustilem kadale gindosar: te si, Devla, ke vustadan ma ai vustadan mora familia, chi kamav te besel moro mui pandado. Nastil pe te besel moro mui pandado adjes. Nastil pe, ke te avela te zav ano gav, po momento, zanav te dav duma, zanav te penav, zanav te kerav, sostar ke po comerso, pi buchi, nai o problemo. Ma sun so penav tuke, zanav vi te luvudiv le Devles. Zanav te kerav vi kodi buchi. Pala mande, no, nai pala mande. Kodo kai trail ande mande. Kodo kai trail ande mande nastis te besel. Musai, musai mange varikai. Ta adjes te vustiav ai te luvudiv o anav le Devlesko. Anda kodo penel: tous ceux qui respirent, qu'ils louent l'Éternel. Apo anda kodola sam adjes kai purdas, anda kodola sam adjes kai tu san manus kerdo te luvudis o anav le Devlesko. Pral, pea, glati te si, o pral, benil tu o Del Lolia ke avilan, o pral Vanya, sun sol tumen o Del. Adjes san kerdo te luvudis o anav le Devlesko. Nastis te beses le muiesa pandadesa, nastil pe, chi biriv, chi pachav. Ek Del kai kerdas o cheri, o Stevie ek data andas pa kado, kai kerdas o cheri ai e puv. Den tume gindo che baro Del si ame adjes, kodo kai kerdas o cheri ai kai kerdas e puv. Badia, baro divano si. Dieu créa le ciel et la terre. Ai me adjes, te avava iek anda kodola kana vustas diminiatsi, te pandava muro mui ai botom te na penav kanchi. No. Kodo chi pachav. Vi tu, me ke san, o pral, adjes sel, ai te djinesa, mo pral, me pachav ke sar asunes akana tu, tu tai chi familia, kam si Biblia angla tute ai djines kako verseto, nastil pe. Apo sar kerel pe? Asunen sar keras. Arachi, Valodia, benil tut o Del ke avilan, o pral, besen, o pral. Donc, pendem: tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Amen. Dik so penel ando, pale ando psalmo si 146, 146. Kata sikadem: tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Ai dik so penel kata: je loue l'Éternel, mon âme loue l'Éternel, je loue l'Éternel tant que je vivrai. Oh, alléluia, Jésus. Alléluia. Dikes ke le dui psalmura malaven ande ek tan. Dik so penel: je loue l'Éternel, luvudiv le Devles. Muri anima, penel, luvudil le Devles. Luvudiv l'Éternel, le Devles, penel, zi kai traiva. Baro divano. Zi kai traiva. Adjes mai palorral, teara, benil tu o Del Alex ke avilan, o pral, dikav ke chaches but servitoria sam ai pachav ke si te keras ek laso rudipe, ai adjes si te las amenge de bonnes nouvelles dans le nom de Jésus. Je loue l'Éternel tant que je vivrai. Luvudiva le Devles zi kai traiva. Zi kai avava pe punrende, luvudiva mure Devles. Sostar? Ke ek bax si ma adjes. Oui, Jésus, merci pour la chance que adjes sim aduime. Adjes chi zanav sar te penav mai misto. Che bax si ma kai sai luvudiv le Devles adjes. Ai te zanesa che bax si tu tut adjes, prala, peio. Che misto adjes. Chidan tu cha familiasa ai puterdan fa mai ek verseto ai akana rudis tut amensa. Mange si ek bari buchi kacha. Je loue l'Éternel zi kai traiva pe kadi puv. Ando anav le Kristosko, muro Del, chaches. Ke kodo, Devla, kamav te kerav les. Kodo kamav, Devla, te luvudiv tut. Asunen. Mai palal dem duma, katse si pasa mande o Badia, benil les o Del. Ai puslem lestar ek divano, sar rom puro. Ai kamav te pusav les vi tumendar. Asunen. Me pa muri rig penav vareso kai soha chi asundem kanikastar. Konik, me gindiv, chi vustilo diminiatsi ai penel: me sim misto. Muri familia misto. Mure glati misto. Muro ker misto. Si ma love. Si ma ker. Si ma sa so trubul ma. Nai ma chi ek problemo adjes. Sa mure shea, mure shave, mure mus, esto si, sa misto. Me chi asundem inke varikastar. Ai puslem les katse katar o Badia. Ai vi vo pendas mange: soha chi me chi asunav ke penel ek rom, vai pei, vai varikon ke misto sam, ke nai ame problemura, ke nai. Ke sakoneste, nastil pe te penes mange tu ke nai tu problemo. Benil tu o Del Valodia ke avilan, o pral Stevie. Donc varekai, so kamav te sikavav? Sakoneste, pe sa e lumia kai sam, kana vustias si amare problem. Sakoneste si vareso ando traio. Sakoneste si kana rudil pe: rudi ma anda kako, rudi ma anda kako, rudi ma anda kako. Me dem po gor iek buchi ai kamav adjes te vulavav la tusa. Kerdem kodi expérience ke zumadem la ai diklem ke kade si. Me sai penav kai ferdi sam misto, kai nai ame problemura, kai ma nai ame amaro gindo kati, kai ferdi leste, zanes kana? Kana avel e prezensa le Devleski. Aleluya. Kana aliaras o kamnimo le Devlesko. Kana vuliel pe amende kucha prezensa, kai chi mai, ferdi iek, ferdi vo si. Kotse chi mai aliarav kanchi. Kotse ferdi ek buchi xal ma te penav: luvudiv tut. Misto sim. Muri familia misto. Mure glati misto. Te si tu iek nasvalo, zanes ke pe kaste djines, ke sai sastiarel les. Amen. Aliares o kamnimo le Devlesko, chi mai trubul tu kanchi. Apo Manix, kana vustiav ai te na kerava kucha buchi, zanes so keres? Ferdi anes tuke problemura. Ke o manus kai chi luvudil, o manus kai chi rudil pe, o manus kai vustel ai penel kako, kako, kako diminiatsi. So sai avel, pen ta mange, kamav te busav tutar, duma dav tusa, raje, 130 jene sam, mo pral. So sai avel, so sai avel, pen mange, kanchi nastis t' avel. Ana kodo penel: Tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Je loue l'Éternel tant que je vivrai. Apo Manix, kames te sikaves kana i prezensa le Devleski, kana avel pe mande, kana alarav o kamlimo le Devlesko, kana alarav i zor le Devlesko, sa bistrav, ai o Del kerel pe muro, me penav tuke ke o Del kerel pe chiro, ke dik sosta, te rudisa tu ande cho nasvalo, ai cho nasvalo sastiol. Te si ke si tu problemora, so avela tu, so avela tu, na dikas ferdi pe kako nasvalipe ades, me si kavera problemora. Lel le o Del pa tute. Lel le o Del sa pa tute. Apo Manix, sar alarav me, trubul ferdi te luvudiv le Devles? Yo. So tut ades, le cha familia. So tut angla o Del. Savo manus si kavre manuses ke sai kerel tuke, limita si les. Ai pol me nasti mai kerel tuke kanchi. Me o Del si les e solusion ka sa che problemora. Aleluya. Amen. Donc me chi araklem, vi buslem katar, sar ke penem tumenge, katar le manus, ai so, ai chi penen mange na, ustilem ai penem: si ma sa, si ma kako, si ma kako, me misto sim. Ya, zanes kana penes, kana rudisalan, kana luvudindan le Devles, kana barardan le Devles, atunchi dikav cho mui, dikav chi facha ke parujili, sosta? K' avili i prezensa le Devleski pe tute. Zanen so pendas o David? Le mandar sa, le mandar so kamesa. Me na le mandar kacha buchi, katar i prezensa, kacha i komunion, a tu ai o Del. Le mandar sa so tu kamesa, me na le mandar kacha buchi. Aleluya. Akana resav, kako sas kotororo anglal, ai pol me getov. Manglemas te si o lolia le pral, o pral, le serviteur, vai kon kamela, te ramon Ésaïe 30, ai o verset 15. Ai te sai ramos les lolia sar ke kerdan kata akana, Ésaïe 30, verset 15. Benil tumen o Del k' avilan, mo pral, sa le kavera, savore ke dikav tumen, mo pral. Gloire à Dieu, alléluia, alléluia. Ésaïe, mai penav inke jek data, 30 ai o verseto 15. Ramosaren le, s'il vous plaît, varikon. Ai asunen, arachi, justement, te rodav variso ana vorba le Devleski, te dikav sar kamel o Del, so kamel ades o Del te penel. Ai das ma o Del kako verseto. C'est dans le calme et la confiance que sera ta force. Abraham, ramosar o verseto, ma te lei completo, s'il te plaît. A, dikav o Mumu, o pral, vi vo dikel amencha. Amen, amen. Dikav le Mumos. Amen. Aleluia. Savale, chena te diken o Mumu, o pral, kata lo, amencha lo. Baro miraclo, te diken le Mumu te ramosar amenge amen, aleluia. Katse si lesko dad, katse si leski dei. Ai penav nais tuke, Devla, ke dikas a Marina Soare ke skepin pe. Aleluia. Baro, baro miraclo si. Ai asunen so penav. Ai buslem katar o Del. Ta dikav le ko Mumu, tradel amenge ilore, tradel amenge, ke pachav ke misto lo ano anav le Kristosko Jesus. Amen, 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 amen. Te dikas les po Facebook si ke bari buchi si. Alléluia, gloire à Jésus. Ai buslem katar o Del arachi: Devla, muro sero ma nai pe taneste. Penas vorta so zal pe, mangav tu me. Ma nai, inchal rudjisavas, katse rudjisavas, darasa rudjisavas, vi darako rudjisavas. Ai das ma o Del kako verseto. Arachi vuladem les le pralencha. Ai penel: C'est dans le calme et dans la confiance que là sera ta force. Adjes sa ai di mancha. Kalmisavo. Bes tele, puter i vorba le Devleski. Ai o minuto kai beslan, avilas pe tute kacha buchi le Duhoski. Ai tu keres dans la confiance, kotse si chi zor, mo pral. Baro verseto, penav tumenge pe parcha le Devleski. Azbadas ma zurales. Ai pe kado si te zav angle, pe kado si te chi mai paruav. Adjes, teara ai pe angle, si te kerav kacha buchi. C'est dans le calme et la confiance que sera ma force. Ano calmo, ani confiance, kotse avela chi zor. Te san d'accord mancha, trade amen, s'il te plaît. Mangav tut ana anav le Kristosko Jesus. Alléluia. Trade amen, trade amen, trade amen. Trade amen, kon si d'accord. Te si adjes ke ano calmo san. Ke dik akana si te penav o anav le versetosa, dikav jek paltar del amen. Te si ke chaila le mange vorta penas, pale mai penav les. Alléluia, alléluia, Jesus. C'est dans le calme et dans la confiance. Ai adjes te si le mumos ke penav. Diklem les opral, mumu penav tuke, c'est dans le calme et dans la confiance. Akana kai vustadas tut o Del. Ke araklan le calme, araklan la confiance ande leste, a kotse sa chi zor. Amen, alléluia. Ai adjes kamav te penav. Amen. Penam ke keras vi rudjipe especial, pra chorikale Bobaske, o Boba si le vosos ko sav. Ai kamav te penav adjes. Vi leske te arakhas les, ane kakala djesa, sar ramol amenge vivo po Facebook, vai dikhas les, ane anav le Kristosko, plano si le Devlesko, o Del zanel sa. Me kamas te rudjisavas, sa le servitora kai san opral adjes, kamav te penav tumenge. Keras kado ana amaro pral o Boba. Mai si ame amaro pral o Rafi. Kamas te anas ek semo le ka kai si. Ai kamas te rudjisavas ana lende. Ai kamav te penav adjes te si leski familia opral. Vi le Rafeski, vi le Bobaski, te zanen pa mari parcha penav, sa le servitoronge. Ke chi bisterdam tume. Chi bisterdam chi ekes nasvales. Chi ekes, chi ekes. Faima, uni var le anava chi arakas ke zan. Me te zanen, pa parcha le Devleski adjes o rakava babas. Ke chi bisterdam kanchi. Béni soit le nom de l'Éternel. C'est dans la confiance kadia le vudi mure Devles. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à l'agneau de Dieu, gloire à Dieu. Gloire à l'agneau de Dieu. Merci, papa, merci amaro Del. Tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Je loue l'Éternel tant que je vivrai. Amen, amen, amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Asun, mai te permetis mange mai penav iek divanutso. Adjes penen sa mange a posik nasualo kai mai misto lo, vi amaro pral o José asunam ke but mai misto leske. Me dik so kamas te keras. Kamav te si ke familia opral vi le Rafeski pendem, le Bobaski, pale, te si nasuale kai si le nasuale adjes. Asun so penav tuke. Ano Mateo, ano Matthieu 14:14, fedi iek penav tuke. O Cristo las compassion pe sa le nasuale. Ai zanes so penel i vorba le Devleski, ke sastardias le nasualen. Sa le nasualen. Asun so penav tuke. Sa le nasualen sastardias o Cristo. Merci Jésus. Adjes, Boba. Penav lesko anav adjes. Ane kakala djesa, mai palal. Si te las une bonne nouvelle an anav le Kristosko Jesus. Pa Rafi, kamav te penav ko Cristo pendas ke sastardas sa le nasualen. Me zanes sa kerdam ano calmo. C'est dans le calme et dans la confiance. Katse si pasa mande o Baja, ai kerdas vivo kacha buchi. Katse si pasa mande i Volia, o Koko, i Raika, i Angel. Ai zanen so kerdam, chi panikindam. C'est dans le calme et dans la confiance. Amen. Kai diklam le Mumos, mai pala lo pral. Amen. Amen. Bari buchi si, prale, peale, mai palal o Mumu kerdas amenge amen, ke misto lo, dikhel ame akana vivo, so kai rudjis tut tu, vivo dikhel ame. Bari buchi si. Amen, Seigneur Jésus. Zanen sostar? Ke jindas po Jesus. Oui, Seigneur. Jésus. Cho nasualo adjes, si but ke gata ba vi avrile, me penav gloire à Dieu. Cho nasualo nai inke, chi vustilo inke, nai leske misto, apo asun so penel ando Matthieu 14:14, penel ando Mateo, ke o Del sastiarel sa le nasualen. Aleluia, Jesus. Apo janes so keras adjes, calmisavo. Calme-toi, calme-toi. Pen, akana mang Sunto Duho te na mai avel ma o guindo choro, te saltar i dar. Janen so si i dar, del opral pe pala soste pachas tu. Tu pachas ek buchi, voi avel ai del opral, ai peravel tu kade de tele ke chi mai dichos. No tu vul te des opral sa, kana calmis tut, ai keres confiance le Devleske. Alléluia, je bénis le Seigneur pour cela. Vazdav o anav le Devlesko. Merci Seigneur. Ke tu Devla chi bistres kanikas anda amende, katse sam 130 jene, ai chi bistres chi jekes, kakala 130 jene, kam si le nasuale, kam si le problemo, kam si le vareso, mo Cristo vo chi mekel tut, chi bistrel tut, anda anav le Cristosko, o Jesus, vo chi bistrel kanikas, romale. E Del si ke chi kerel ferdi le Manixeske. Chi kerel ferdi tuke. Non, vo kerel sa la lumiake o Del. Kana pendem les, c'est dans le calme et dans la confiance. Butivar stanav kako verseto ke das les mange o Del, ai kamav chaches te vulavav les tusa. Alléluia. Me alarav o kamimo le Devlesko kai si katse. Oh, merci Père éternel, benil to Del anzi kai vilan opral vi tu. Oh, nais tuke muro Del, nais tuke, nais tuke, Jesus. Me penav pralale, peiale, asunen, na penas svota sar so salpe. Adjes ando foro vi amen ando Paris kai sam, si but ka pa kako nasualipe. Na daran, penav tumenge, na daran, ke kon si tusa, leske nai kanch. Na so tuke akana choro guindo sar avela, dikan sas ame mai bare problemura. Ai adjes sa raklam le po laiva amencha diminatsi, romale, bari buchi si, o Del amencha. Alléluia. Mateo 11:28 penel. Aven mande tume kai san chine, ai me dava tume, penel, pacha, repos. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, et moi je vous donnerai du repos, penel. Oh, merci, Père éternel. Alléluia, alléluia. Aidi sar san. Ai vo si te del tut. Varikai lel pa tute sa cho paripe. Ai del tut adjes e odina, o kamimo perel pe tute. E pacha perel pe tute. Ma nai tu chi ek problemo, ma nai tu kanchi, kai sai penes: Devla, ferdi tu san. Aleluia. Mai palal mai pendem jek divano. Nastis te penes ke misto san. Te na nai ke luvudis le Devles. Nasti penes tu diminatsa na tu te vustilan ai penes me kerav adjes kako, me kerav. Ei, 2 minuti, jek chaso ai keres les. Apo me si te peren che vas tele pala so dikes, pala but problemura. Mai kana avel i prezencia le Devleski pe tute, kana luvudis le Devles, kana vazes o anav le Devlesko, kana sos tu pe changende, kana rudis tut, pachav ke o Del amencha. Ai kerel vo pa amaro. Pendem le versetura kai dem, ti klam di tume trin star versetura dem, ai akana kamav te rudjima tusa. Sar rudjis ame? Sar keras? Chipis keras? Non, c'est dans le calme. C'est dans le calme et dans la confiance. Te si ke das ma adjes, arachi o Del kako verseto, kamav adjes te vulavav les tusa. Kon si d'acordo mancha te keras kacha buchi akana? Aven keras kacha buchi dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. A kolme le savore, avi kat le pral kai si Italia, Niamso, Spagna, katar godi si ek. Te si tut adjes ek problem, kamav te rudjima tusa. Ai kamav te penav kako Del kai si ama, kai busol Jesus, kai penel ke sastiarel sa completo sa le nasualen. Ai kai penel: aidi mande sar san. Asun adjes ke aidi sar san. Na mai rode. Aidi leste. Aidi akana, an ta che nasuales, an ta che problem, an ta sa so si tut. Ai so les angla Del. Amen. Alléluia. Aven keras kacha buchi dans le calme, dans la confiance. Amen, Jésus. Rudjisavas. Badia, vaze sa amenge rudjipe. Amen. Ai luvudin le Devles. Amen. Vaze che vas ai luvudin amencha. Nai ci sras che Devla. Che avem di ci prezencia. Oh, Père éternel. Nais tuke, Jesus. Oh, merci. Alléluia, alléluia. Kai de amende čo traio, ke Oh, rakababababa. Oh, alléluia. Nais tuke, Devla, nais tuke. Nais tuke, o Del. Oui, Père éternel. Nais tuke, Devla, nais tuke, nais tuke, nais tuke. pe ko trušul pala mande, pala sasti lumia. Anda godia avilam tute. Oh, Père éternel. Ušarav amen, če ratesa ušarav amen. Oh, rakababababa. Nais tuke, Kristona. moro traio. Oh, merci, Devla. Oh, Père éternel. Ke dian amen neve Nais tuke, Devla, nais tuke. Devla, avav tute sar sam. Tut sara, kamera si sara, či be sara. No, Devla, no, Devla, tut kamav me, Devla, čačes, Devla. Tu san ando čeri, ame sam pe phuv. Amen, Devla, alléluia. Trade čo Sunto Duho. Oui, o Del adjes sa kana sa. Te konvertilin. Te len era constant, Devla. Oui, Père éternel. Te presta sara, sara le Romen. Ke tu san o Del Oh, tu san o Del čačes, Devla, sa kai phenel o badia, Devla. Amen. Alléluia, alléluia. Mai o palo koko, luvudin le Devles, vazden o anav le Devlesko. Oh, alléluia, Jesus. Mo Del, mo Rai, mo Imperato, mo Jesus. Avas, Devla, angla tute, Devla. Oh, Père éternel, nous élevons, Devla, ton nom, Devla. Tu san o Del, Devla, kai sastiarel, mo Del. Oh, merci, Père. Benil tu o Del, Poncho, Davilano Palvitu, kai žutis amen ando rudjipe adjes. Nais tuke, Devla, nais tuke, Jesus, nais tuke, Devla, nais tuke, Père éternel. Oui, Devla, tu san, Devla, o Del kai sastiarel, o Del kai skepil. Amen, amen, alléluia. Ringo, benil tut o Del, čiden tumara familia, s'il vous plaît. Čide ča familia, Jes gudisava, čide ča familia. Oh, nais tuke, Devla, nais tuke, Nais tuke. Nais tuke Jésus, nais tuke Devla, nais tuke. Amen. Aleluia. Aleluia. Aven penas, aven penas volia. Aleluia. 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 Vazen, vazen le pea, vazen o luvudimo, vazas, vazas anektan, aleluia. O raka baba baba seria baba sere bebe bebe sora baba baba soria kara baba sera. Nais tuke amaro Del, nais tuke Jésus. Aleluia. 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 Nais tuke. Nais tuke mro Del, nais tuke Devla. Are kara baba basera kara baba basoria. Oui, Père éternel, luvudisav, luvudin le Devles, luvudin le Devles. Amen, amen, aleluia, Jesus, aleluia, amaro Del, aleluia, Papa. Oh, aleluia. Amen, amen. Nais tuke anda sa. Mangav tume akana 2 minuti, s'il vous plaît, mangav tume. Meken o telefono varikaj so te sai rudin tume, te sai vazen o anav le Devlesko. Akana trubul ame exor anektan, te luvudis o anav le Devlesko. Oh, merci, Père éternel, merci Devla. Oh, tchatche Devla, vi o Alex la vavako Devla, au nom de Jésus, Père éternel. Anas angla tute Devla, an anav le Kristosko Jesus. Oh, merci Devla, merci, Père éternel. Oh, alléluia, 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 Jésus. Oh, merci, Père éternel. Nais tuke Devla. Merci, Saint-Esprit, merci Devla, merci Devla, merci Devla. Katsé ame alaras o kamimo le Devlesko, katsé luvudis o anav le Devlesko. Nais tuke Devla, nais tuke Père éternel, rudisavas akana ana Boba, an anav le Kristosko Jesus. Pendam Devla ke vi mai si t'avel ame pale rudimata vi ariat, ai si t'anas Devla kako anav Devla mai but, si te sunen les mai but, ke kamas Devla t'avel ame un bon résultat Devla, ana Boba dans le nom de Jésus Devla, rudi ma ande leste Devla, dans le calme et dans la confiance Devla, kotsé si t'avel muri zor, ai adjes tro do sinava pe leste, an anav le Kristosko Jesus, t'avel amenge de bonnes nouvelles Devla, vi o Boba Devla, t'avel kere, pasa peski familia Devla, tchi mai kamas Devla so penel o doctor, Devla, o doctor penel so dikel Devla, mais tu Devla, tu n'as pas dit ton dernier mot Devla, po Boba an anav le Kristosko Devla, ai me zanav so penesa tu Devla, si el sastimo Devla, ke penel Devla ne tchi vorba, que tu guéris tous les malades Devla, ana kodo Devla vi le Bobas Devla adjes, anas les angla tute, ai penas Devla ke nasualo lo, ai tu sasterdan les, an anav le Kristosko Jesus, rudi ma Devla anda Rafi Devla, akana Devla, ana kodo rom Devla, kotsé kai lo Devla, an anav le Kristosko Devla, rudi ma Devla dans le calme et dans la confiance, kotsé si muri zor, ai kotsé si vi leski zor, an anav le Kristosko, o Jesus, an anav le Kristosko, rudin tume ana pral o Rafi, an anav le Kristosko Jesus, rudisavas anda leste, au nom de Jésus, mro Del, kamas adjes Devla, t'avel ame de bonnes nouvelles Devla, dans le nom précieux de Jésus-Christ Devla. Kamas Devla te naisis tuke Devla, vi ana amaro pral o José Devla, ke mai misto lo Devla, rudi ma Devla adjes ana baba Devla, pachav Devla ke mai misto lo, rudi ma ana baba, dans la confiance Devla, confiance, mro Del, dans le calme Devla, an anav le Kristosko anda leste Devla. Oh, merci, mro Del, merci Devla, merci. Oh, mro Del, nais tuke Devla, nais tuke Jésus, nais tuke Papa. Oh, merci, Père éternel. Oh, raka baba baba baba, seraka dababa, yere. Oh, alléluia, alléluia, alléluia. Merci, Devla, merci, mro Del, merci, Papa. Merci, Saint-Esprit, merci, Devla, merci, mro Del, merci, Jésus. Ke tu san o Del le sastimasko, Devla. Tu san o Del kai skepis, muro Del. Adjes, Devla, diminatsi, Devla, vushtilam, ai mangas, Devla, adjes te avela ame de bonnes nouvelles, Devla, tutar. Benin, Devla, sa kodole phral, kadala, Devla, pheja kai si opral akana, Devla, te rugin pe, Devla, amencha, akana, Devla, ane lengo problème, ane lengo nasvalipe, Devla, vai so avela le, Devla, phendem svako problemo, Devla, te mekas les tute, Devla, phenel, Devla, ane chi vorba: Tous ceux qui respirent, que louent l'Éternel. Je respire, je loue l'Éternel tant que je vivrai. Alléluia. Kodo si adjes kai sikaves le Devles ke katse sam. Ana anav le Kristosko. Oh Jesus. Amen, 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 amen. Alléluia. Akana, phrale, mangav tume vi le servitorja kai si opral. Ramon mange, kas te mai trubul, kas bisterdem, vai kamen ek rugipe, ramon amenge akana, ke rugisavas ana tumende. Alléluia. Amen, amen. Ramosaren, les serviteurs, s'il vous plaît. Te zhanes ek phral, te zhanes ek pheja, akana dikhas, ai beshas mai 5 minuti, ai rugisavas. Amen, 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 amen. Sa le nasvale. Amen, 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 Jesus. Alléluia. O Ricardo, chaches, ana Stokolmo. Rugisavas anda leste. Ana anav le Kristosko Jesus, anas angla tute, Devla, o Ricardo, Devla. Ai phenav, Devla, sa kai phendem pe sa le nasvale: C'est dans le calme et la confiance qui sera ma force. Ai vi leski. Dans le nom de Jésus, muro Del. Te ashunela ame, Devla, vai si leski familia, Devla, kodo te avela adjes, Devla, pa amende, pe kodo foro, Devla, o Stokolmo, Devla, shinavav adjes, Devla, kodo pe leste, muro Del. Ana anav le Kristosko Jesus. Amen, amen, alléluia. Rugisavas vi ana e Diana le Toneski, ana anav le Kristosko Jesus. Ashun, Toni, dikhav tut opral ai phenav tuke adjes, ashun. C'est dans le calme et la confiance qu'il sera ta force. Ana anav le Kristosko, o Jesus. Kado shinavav adjes pe tute. Au nom de Jésus, mai anglal tu te rugis tu amencha, dans le calme et dans la confiance te keres. Ai il sera ta force. Ai vi me kai sim katse adjes mure phralencha, mure phejancha, shinavav adjes la guérison complète pe chi shei, au nom de Jésus. Ai na dara, phenav tuke ke kon si tusa si opral pa sa le anava, kai bushol o Jesus. Amen, amen, amen. Ana anav le Kristosko. Aven rugisavas akana anda e Besi la Perlaki, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ana anav le Jesusosko, rugi ma pe late, ana anav le Kristosko. Ai sa kai phendem, nous allons avoir des bonnes nouvelles pe sa kakala nasvale akana, ana anav le Kristosko, o Jesus. Aven rugisavas vi ana amaro phral o Kolia. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Te si opral leske zhamutru, vai leske sheja, vai lesko shav, au nom de Jésus, phenav vi leske: C'est dans le calme et la confiance ke koche avela leski zor, avela vi muri zor, ai si te dikhas le Kolias khere, pasha leski familia. Sa so sas pe leste, sas arachi. Adjes c'est un nouveau jour ke vushtilam, ai luvudis o anav le Devlesko. Oh, merci, Devla. Nais tuke, muro Del, nais tuke, Devla. O Samson ana Stokolmo, ana anav le Kristosko adjes rugisavas anda leste. Ai phenav te si opral leski familia te na daral, ke kodo Del kai sastardas kakale nasvalen si te sastarel vi les, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh, merci, Devla. Oh, merci, papa. Ai phenas ke manai kanchi so avilasas. Oh, petit. Oh, merci, Seigneur. Oh, nais tuke, Devla. Ana anav le Kristosko Jesus. Rugisavas vi ana ek chinoro vareso. Ek chinori katar o Stivi, pe l' jakha trubul te kerel operatsia, dans le nom de Jésus. Shinavav akana pe late. Ai shinavav pe tumende, Stivio, dikhlem tut. Vi pe tute, Stivi, pe familia kako so phendem. C'est dans le calme et la confiance, ke vi kodo opération si te zhal normal, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, parce que nous avons confiance en toi, Père éternel. Anda anav le Kristosko, o Jesus, alléluia, alléluia. Oh, merci, Seigneur. Rugisavas vi ana ek shavoro, si ame anda Jordan, anda Niamtso. Ana anav le Kristosko Jesus, akana, phrala, tu kai san opral, le tuke zor ano Kristo. Vai te si chi familia, vai te rugis tu ana varikaste, pacha ke kodo Del kai sastarda sa kodole nasvalen, adjes kamel te kerel vi le Jordanoske. Ana anav le Kristosko Jesus, ana Bianca, dikhav ke ramol ek Bianca anda Stokolmo, ana anav le Kristosko rugi ma anda late. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh, merci, Père éternel. Rugis ame vi ana e Mimi, ana anav le Kristosko, le Davidoski. Au nom de Jésus, Devla, kotse kai la, Devla, te kerel, Devla, te si o David kai shunela kado, te kerel confiance. C'est dans le calme et la confiance, phenel, qu'il sera ma force, dans le nom de Jésus maintenant, Devla. Kamas, Devla, te naisis tuke. O Toni ana Shvedo, au nom de Jésus, Devla. Vi amaro phral, Devla, o Toni, Devla. Te si opral le servitorja, vai te ana Stokolmo varikon, kamav te phenav tumenge te na daran ana Toni, ke kon si lesa nai jek manush lesa. O Jesus si pasha leste, ai mangas, Devla, sa so avilas pe leste, au nom de Jésus, Devla, par les meurtrissures, chaches, te avel akana sasto o Toni, anda anav le Kristosko. O Jesus, alléluia, alléluia, muro Del. Nais tuke, Père éternel, nais tuke, Devla, me rugi ma, Devla, akana pe sa le nasvale, Devla, pe sa le nasvale, Père éternel. Koniva, Devla, kam bistra varikas, muro Del, kam bistrel o manush varikas, mais tu, Devla, kanikas, Jesus, kanikas, Devla, tu chi bistres, Père éternel. Kamav, Devla, te naisiv tuke, Devla, ane kado djes, Devla, o sunto, Devla, kamav adjes, Devla, te phenav tuke nais tuke, Devla, rugisavas ana sa tumare familia akana, ana sa le familia rugisavas, au nom de Jésus. Kamav, Devla, te naisiv tuke, kamav, Devla, te dav tu gloria, Devla, ai kamav, Devla, te dav tu sa o barimo, Devla, adjes, Devla, kado diminatsi ke vushtilam, Devla, te avel amenge ek djes benime, Devla. So zhasa, Devla, sako minuto angle, Devla, ane kako djes, si te avel amenge, Devla, sa benediktsioni, Devla, pa amaro traio, muro Del. Ana anav le Kristosko, o Jesus, muro Del. Beniv adjes, Devla, le doktoron, beniv adjes, Devla, o governo, Devla, beniv adjes, Devla, kokola gazha, Devla, le gazhe kai zhan te suanin, Devla, le doktora, Devla, de vi len, Devla, ek lasho gindo, Devla, ana anav le Kristosko, o Jesus. Aleluia. Ano Norvego phenav, phenen mange ke si ek romni kai si la chorro nasvalipe, aven pachas ana kodo Del kai sastiarel. Nai chi ek problemo ke si ek chorro nasvalipe, tout cancer, vai so avilo pe late, ana anav le Kristosko. Las kodi autorité ana anav le Kristosko, Jesus. Te na dikhas ko cancer si ek baro problemo. Kana tu sastiares, Devla, sastiares sa, muro Del. Ana anav le Kristosko, Devla. Te si ke avilo, Devla, o cancer, Devla, ana anav le Kristosko me phenav ke sastila, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Te del ame telefono, te tradel ame message, te phenel ke sastila anda anav le Kristosko, o Jesus. Oh, merci Jésus. Merci, muro Del. Merci Papa. Merci Saint-Esprit. Au nom de Jésus, muro Del. Kamas, Devla, te naisis tuke. Kamas adjes, Devla, te das tu sa i gloria. Kamas, Devla, te das tu sa o barimo, Devla. Ai kamas, Devla, te das tu sa o luvudimo, muro Del. Nais tuke, Devla, nais tuke, muro Del, nais tuke, Jesus. Oh, merci, Père éternel. Merci, Devla, merci, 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 Devla. Amen, amen, amen. Aleluia. Te mai si phral, te mai si pheia kai kamen rudimo, ramosar le amenge au nom de Jésus, akana, c'est le moment, akana, ka te dikhav. Merci Seigneur. Ya, mai rudisavas vi Rupa kai si anda Suedo, lakasa ke dans le nom de Jésus, maintenant, Devla, sas angla tute, Devla, pea lakasa, Devla, dans le nom de Jésus, Devla, sa rudisailem, Devla, ana kadala nasvale, Devla, kade, Devla, kamav te rudi ma, Devla, vi anda late, Devla, ana anav le Kristosko, Devla, tu zhanes sa, Devla, tu zhanes sa, Devla, au nom de Jésus, muro Del. Merci, Devla, adjes pe kado djes, Devla. Merci, Devla, ke gilitar i dar ana foro. Merci, Devla, ke das opral, Devla, ana anav le Kristosko pe kodi dar, Devla, au nom de Jésus, Devla. Oh, muro Del. Merci, Devla. Merci, Père éternel. Oui, Devla, vi ana Serga, Devla, katse kai si, Devla, la Valvarako, muro Del, rudisavas, Devla, anda leste, Devla. Vi ana i Silvia, Devla. Chi kamas, Devla, te bistras chi ekhe nasvales, Devla. Ana anav le Kristosko, ke phendem ke Dieu guérit, o Kristos astarda sa le nasvalen. Ana anav le Kristosko, o Jesus. Nais tuke, muro Del, nais tuke, Jesus, nais tuke, Sunto Duho le Devlesko. Nais tuke, muro Del. Merci, Père éternel. Merci, ai merci, ai merci. Niko. Rudisavas vi, phral shol katse, muro phral o Niko. Rudis ana anav le Kristosko, Devla. Rudi ma anda leste, Devla. Kon? O Nino vai. Nino vai resona. Bon, rudisavas, phralale, tume kai ramosardan akana, si ke pachan an ek Del juvindo. Ana anav le Kristosko, Devla. Rudi ma, Devla, vi kako phral kai shutas kodo anav, Devla. Te si ke ramosardas kodo anav, si ke pachal, muro Del. Si ke pachal an ek Del sastiarimasko, an ek Del kai zhutil, an ek Del kai skepil. Nais tuke, muro Del. Nais tuke, Devla. Au nom de Jésus, Devla. Rudisavas, Devla, vi ana amare phral, Devla, akana kai shute penge anava opral, Devla. Nai musai te pominiv, Devla. Me dikhav anava kai ramosarde akana, ai me rudi ma anda lende au nom de Jésus, Devla. Nais tuke, Père éternel, anda anav le Kristosko. Nais tuke, muro Del, nais tuke, Jesus, nais tuke, muro Del. Ana anav le Kristosko, o Jesus. Amen, amen, amen. Aleluia. Rudisavas vi ana Serga, David. Rudisavas anda l familia akana, ana anav le Kristosko rudi ma vi po Serga au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Devla. Kamav, Devla, te naisiv tuke, Devla. Kamav, Devla, te phenav tuke nais tuke, Devla, anda leste, Devla. Anda vi akana le phral kai ramon, au nom de Jésus, phenav, Devla, nais tuke, Devla, ande lengo sastipe, Devla. Rudi ma, Devla, vi ke o David an ek djes ramosardasas pa ek rakloro, ai chi kamas, Devla, te bistras chi kodole raklores. Ke ame rudisavas vi ana gaizo, anda l Sintora, Devla, anda svako, Devla, tu san ek Del kai sastiares ai kai zhutis, Devla, svakones, muro Del, anda anav le Kristosko Jesus, kamav, Devla, te naisiv tuke, kamav, Devla, te dav tu sa i gloria, kamav, Devla, te dav tu sa o barimo, ai sa o luvudimo. Kamav, Devla, te phenav nais tuke, ai nais tumenge, phralale, pheyale, kai beshlan amantsa te dikhen ma man, beshlan opral, te zhaltar i dar, te zhaltar sa o problemo, amare nasvale saste, dikhen vi tume ke si ame lashe, dikhen vi tume vi o Mumu mai palal shutas opral te sikavel amenge ke mishto lo. Donc, nous avons de bonnes nouvelles. Serga, rudisailem akana anda leste, ana anav le Kristosko, shutas o David. Amen, aleluia. Sunsol o Del vi tumaro kher, muro hanamik o Serga, ai sa lesko kher t'avel benime, sunsome katar o Del, ai rudi ma pe sa muri familia, rudi ma vi pe sa le manush kai si pasha mande katse, ai rudi ma pe sa amaro foro Paris, ana anav le Kristosko Jesus. Sar kai zhanen, phralale, pheyale, nashti aresas ji tumende, me pachan ke chi bisterdam kanikas, ana amaro ilo san, ai kamas tume, ai kamas sa la lumia chaches, an yekh sam, pe yekh sam, ke yekhe Devle servisaras kai bushol Jesus. Aleluia. Kamav te naisiv tumenge, kamav akana te getov, ai ferdi phenav, Ésaïe 30, verso 15, Beto, benil tut o Del, opral kai avilan akana, gines, Beto, ano Ésaïe 30, verset 15, kai phenel, mai phenav les ek data ke drago lo mange, c'est dans le calme et la confiance qui sera votre force et ma force à moi. Amen. Azhukras tume ariat pale kal 10 ai dopash, ai pale si te rudisavas ana amaro phral o Boba, ana Rafi, ai te si tume nasvale, ana Baba, ana Merchak, ana Babis, kakala si le phral kai trubul ame miraklo ane kakala djesa. Sunsol tumen o Del, azhukras tume ariat kal 10 ai dopash, e pacha ai o sunsomo le Devlesko pe tumende. Amen. Amen. Ai phenas savore, amen. Aleluia.